Nơh, rơ ăn ntêch rup rơ, bri nơh tah ma nơh ueh uănh. Nơh rơ tâm lơ 1 khay 1 năm 2026. Nơh, kon mâu gĭt tôch sâu ƀon rơ. Sâu hiu kê mi tŏ. Kê măng nkra rơdêh. Sâu mâu. Gĭt ai chay mâu. Rơdêh kơt ƀă kon. Lŏk ueh Kôranh Brah đŏng, Kôranh Brah dơi ăn nau rêh jêng hên, ăn tâm bri Mi, nđâp lah ăp nau lŏng uănh jêk jêr, ntơm tât lăp bri Mi, lŏk ueh Kôranh Brah, Kôranh Brah ăn hên geh nau nơh đŏng, nđâp lah mâu gĭt nau đih Mi đih Prăng. Yơn lah hôm nau yô̆ Kôranh Brah ăn đŏng dơi tât kah lăp tâm bri Mi bri Prăng, jêng lah ntŭk gâp ŭch ntêch rup ya. Kê ma ndray tâm năm 2026 tâm lơ kăng 1 khay 1 a đŏng. Jêng lah gâp ntêch rup, bơ jêh bơ ma bơ dâng bơ lor ri jay mi dê ta dê. Kê ma ndray ueh uănh. Si kliar kah rŏng krŏng, hir srŏ hir nik khêp. Nar a geh nau tuh đŏng, mâu ir đŏng nau srŏ rngêt. Răm ôi đŏng nar a. Jêng lah ueh Kôranh Brah đŏng, Kôranh Brah dơi ăn nau rêh jêng hên tâm bri Mi a. Nđâp lah nau ăp têl găn, hên Brah Ndu đŏng yô̆ yai kal. Tâm gâp jêh ri lĕ oh kon năk nor. Gâp kê ma ntêch rup ya, ueh ndray uănh. Tâm du năm i a nđâp lah hên găn jêh, bơh bôk khay 1 năm 2025. Lôch jêh nê nơh hên ntơm lăp đŏng tâm năm 2026 a tâm lơ 1 khay 1. Gâp kê ma ntêch rup ya, kê ueh uănh. Năm a oh kon dê nkra ngih jay jê̆ kê ntŭk nkra ndeh. Ndeh pă pă, ndeh pă ya tă tâm tom. Năm a nơh, lŏk ueh Kôranh Brah, Kôranh Brah kơp kơl đŏng ya. Nđâp lah oh kon bar hay ruh kâu khân păng bu tom ndeh, khân păng hăch jăng ngai lĕ. Joi tay ndeh êng yang. Geh al yơh đŏng. Sŏk tay ndeh nguay đŏng i pran ndeh kuŏng. Pơnhĕ ta nơh, ndeh truck nơh. Khân păng i hăn kan ntŭk i mi bơ đê nơh. Khân păng lŏ nkra tay, sŏk tay ndeh tay. Jêng lah tui ndeh kbê tŏ. Pay ndeh đŏng ndeh nguay. Mĭn ndeh ya. Sŭ ndeh kông tây ntŭk kan. Pĭn ndeh. Sŭ prem bar bri sŭ. Al khu chơ dê ndeh. An tuk hăn păl tâm dak, nglao dak bât bu vông kuông. Tuk pơdâng sŭ chek mi sar. Pơnah sar đŏng ŭch geh. Mpôl Mi sŭ kôr văt neh, khân păng mâu jan jay ôh. Ngal lŏk ueh Kôranh Brah đŏng, Kôranh Brah. Mĭn ndoh ndoh păng oh lôch nkra jay. Jêng lah ntŭk jêng hên gŭ ta ri Mi, nhih jay. Kê ma ndray uănh năm aơ lŏk ueh Brah Ndu. Hên kê ma nhuat lăp tâm năm mhe khay mhe đŏng. Mâu kai aơ jêng lah gâp ŭch. Gâp dơi sŏk rup đŏng yơh. Năm ang khêp lah ma ueh đŏng, mâu ir đŏng srŏ. Jêng ha năm khôi đŏng. Năm dah brên brah sĭn dah gâp ôh. Pal nau rup mâu dơi ha năm ang. Jay mpôl Mi pơdâng ri. Kô lu bri dih păl rlưn. Brah ta che mpông mi. Mpôl Mi sako tin kran dơ Noel lôch. Trư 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 trư, tăp ưm ăk. Kăt ŭnh măng ngo brah pra tăn ŭnh ăp nă. Kê mân đĕch lĕ ŭnh. Nkra ndơ sông sa tâm ngih mche a kê vơt dơn năm mhe, nar khay mhe, năm mhe đŏng, năm ơm lôch. Kon sau tât mông bĭch dŭm bơh ta. Nôk ap. Gâp kê ma ntêch rup ta ma ja kon sau. Kê mi bơh ta prăp mung bơh sa mbuă tâm năm mhe. Ta ma kơp păng. Kơm tê bun phơ a piăp trau. Kuai tâm đĕch tâm trôm nhih jay. Lôch biao mâk, truh lĕ. Truh ndơ plan ueh, ndơ sông sa nă. Mŭk ndơ sông sa ta apo. Kon sau tâm trôm chet, sa play play ta. Kon sau tât nhĭm mâm tơi. Pla rup sah ta. Kon sau rel plal am pŭ. Rup am kơli nă đŏng, rup kăn sai pa tât pa so nă ya. Sau kê mi hôm jê̆ pa nă. Hôm jê̆ kon sau jam nơh. Kon gâp jê̆ nôk năm tu nơh ya. Nau ueh lĕ rngôch hŏ. Happy New Year. Vơt dơn năm mhe, Brah Ndu gŭ ndrel chêk uănh lĕ rngôch mon kon sau, dăch ngai ntŭk gŭ. Ta nơh, hên lăp chuăt năm mhe, Brah Ndu gŭ ndrel lĕ rngôch, lah ueh.